Uko, cakieko, süsie capimiako, u kepethau, kethau sürhozüle, kethau diko le, süsie leshüki lu, luki za pete nunu vorkeba u kepethamiako, leshü kephrümiako, Ura Academy krüta luki a kinu vor kepekrokeba pete, thie program kevi puo keselie di, uko tsali, uko donu, kevitho kro puo, vor di kelipie uko pekieshüte, Ukepenuopfü pezie, Kepenuopfü bu zayie chüzakelieu chüliecie. Tsali, kemevi, mha puo kevi, ikecü, pusünu di, uko, kepethapfü kieshü, a puo ki, a mha ra pulie mo le, di hienie kerüchüshü. Kinhü kethau hienie kerüchü di, u nhicu nunu, Tenyidie sü phrüza zo. Derei, u pete pie phrülie mota zü la, süla nu si pesuo seta. Tsie donu, phrüshü mu, puo la puo nu pata pata di, kekreite mo zümbu la kekrei puo nu pata di, rünu mo laya. Süla, u nuonuoko, nieko Tenyidie phrükebako, nieko rhezhü di phrüliecie, di, hieko chütsolie kemoko, nieko sechü phrülie di, silie di, pie nieko siezedzünuoko, nieko nuonuoko, petha volie morosuo we mu, uko Tenyidie hau chü pecha, chü pezha, chü pevi sa volie morosuo we, kecü therie thonu nunu sü pie, nieko pete ki kezashüya ho. Tsali sü uko pete neithor. Chü pevilie rei jüda seshü. Chü pesuolieta rei jüda seshü. First ngulie rei neithor. First ngulie mota rei sü rei neithor. U kevitho pie keliwata zü la. Mu süla, tsali ha, kepekrolie di keli ba rei neithor, kepekrolie mo di u rübei u ki te kinunu keli ba rei neithor, dzürlu do le di le, za tsali u rübei tsali keli ba bathroom singer bate. Süko rei neithor. Mu Nagamia ha, uko pete tsali chü, tsali chü si zü, tsali keli si zü. Süla nu, uko tsali value, uko tsali standard ko thor. Uko pete tsali keli si, pete part kekrei zü pie si pie si. Vo thepfumia kro puo sü, SP pie nhie ba ru, bass pie bata rei nguya süsü. Derei pete keli si. Süla neithor ba we. Mu uko tsali kelilie di, huonie nou thu peluo. Kenei teiki rei tsali kelilie di, u nei pekra la. Thenou kesuo teiki rei tsali kelilie di, u nou kesuo chü pezhü la le. Ikecü chü vor mu uko chütuoya. Tsali hau kelilie di, huonie huonou thu, kemehü pie. Puotou a mesi. Diekro puotou mo parta ho, derei nieko tho, adjust la morosuo. Tsali kelilie di, huonie hau tesü, huonie hau tesü pie, kevi sa sü lekecü, ikecü ba thor, mu süla nu, uko tsali hau keli zhü zo morosuo, chü pevi se zhü zo morosuo, mu hau keli di, miapuo miapuo khrolie morosuo we kecü sü, nunu sü rei kezashüya. Rünyü nei thor, huonie huonou thu pelo thor, süsie, gei zo zoyakeyamia, hakoha rei, u nei rükrü, thulie, tsali khuko bie khelalie, tonic solfa staff notation khelalie, uko pete vo keli, u nei thor. Hau, vo u nou kesuo puo liro, u krünuo kekra, tsali ha, hobby puo zo nhie. Di u krünuo kekra sü leya. Sü pie n va kra sü le lho le, zü ne. Themia kekra sü leya. De themia kekra, themia kekra, tsali keli di u va kra tsütuote. Tsali kelilie di mha kezha chütuote. Tsali kelilie di uthuo kelhou lhou pie mia ki lhou vi peviko tuote. Süla hobby puo zo mo we kecü sü rei pie, uko huomia professionalism kho tsolie kelho la zo cü we, maybe it can remain as a hobby. Derei themia kekra la we, u teiu zha khashülie do zhülie ta zhü shie, u teiu zha khashülie di mia doko silie ta zhü shie, sü pie u va kra tsü di vi se tuote, mha kekreiko nu rei, mha kekreiko ki rei, sidu nhie nde, mha kekreiko ki rei vikuo tuoketa. Süsü profession kekreiko ki rei vikuo tuoketa sü ngu bate. Mha hora, the negative side. Tsali kechümiako, kedipuo, tsali chü sita ro, kemiako za ta nhie. Izü puorei tuota mo kisi. Limelight. Hau show business. Sünu tuota di, social mediako nu do, newspaperko nu do, videosko nu do, pete tuota di, uthuo, hau rasa, uthuo u le pekho za mia ki rei, a nieko ki kho za, tsü rei puo nunu, uthuo tuoketa kro u nei ya mecie. Di süla nu themia bu ngu pie, u nei tsi moketa sümia zo kro bata mecie. Derei, huomia zo kekra tsate we, kekra tsate we, kemiako kecü gei tuo mo. Mu vi se ba zorei, uko tho la, uko tho, a tsüko sü kho thorle, tsüko sü penuo le lhole, kecü puo uko thuo leleta di, sidi uko bie pie keso hi wayakeya, sü rei chüya. Nieko uko Nagamia donu tsali kekhotho, ketsali duko du kevitho, sü puo zele ba ga? Anyone? Puo mia chete mo? Tenyimia mota zü la. Themia kekra vi se zü ba. Tenyimia rei kekra vi se zü ba. Mia ramiako rei vi se zü kekra ba. Mu vo u thakie puo, Alobo Naga. Nieko puo sia, puo si phre nhie nde. Nieko themia kekra Alobo Naga sü vo ze keserülie lhole we. Idi ler ba mo kisi. Puo ze kerüchü ba zü, the most down to earth person. Imhie zü puo Alobo Naga zü. Uko donu kho se tuote, kevitho nu tuote, kevitho nu mo le, kekho se nu tuote. Derei puo kelhouzhoko, puo mhathoko, puo diepuko, puo ze keperokecüko, down to earth. Mu uthuo u profession u le pie pezha se zü la nu. Au, a la zo zü we, thechü kevi i morei vi. Keba kezhü chü kevi se i mo, sürei a la priority mo. Ketsü kekre kevi se sürei a la priority mo. Gari kevi se nu ta a pfü morosuo ikecü sürei a la mo. Derei a la zo zü stage ngulie do mbe. A tsali chüketuo chance ngulie do mbe. Süu a la kemeyietho idi Alobo Naga puya. Züzü a vo di vo thechü kecha nu, mia u pesewa kelho zü shie, cha nu rei zhüta zo rei vi, a la mhapuorei mo. Derei a la zo zü, a la stage. A bu nu tsali keli le vi zo mbe. Themia vo chance pie a tsü di, a bu tsali keli le vi mbe. Zü sü a la sü kezhatho, sidi puo puya. Mu sü thie uko tsali kevi, tsali kemevi, kepu ba zü ki, uko attitude sümhie zü puorei, le sa rei vi nhie, kezü sü rei pie keza shüya. Themia kro puo, tsali puo chü pevi se sata, jeda pevi se sata ro, tsite mzhü. A rei kho lünu tuote mzhü. Hoki puo sita zü la, süla kepu ba za. Nieko si bate idi pu ba mo. Derei ba do. Süko süle, sa rei, kevi tho mere si ba zü la nu, uko süki sürei le di, u we rei, uthuo vi ba zo, vi ba chakhrie. U talent sü chü pevi se kho le morosuo derei, vi ba zo chakhrie, uthuo chü kerünuo sa morosuo nhie kezü sü rei pie keza shüya. Tsali kemeyie, tsali ha u nei zo mu rünyü kezhü zo. Tsali ha u nou chü kerü se rei shüya, mu u nou chü pemvü se rei shüya, uko pete kesiu zo. Uko nuonuoko, nieko kho rei keli ba zü, a ba nunu nieko pete ze keli ba. A pfhe par nieko problem mo mecie, derei a tsali pete, sü nieko chü pevi thor mu, u nou mu thor zü kezü di, nieko pete ze di keli ba. Nieko tsali keli kesüko pete cie Twitter nu ta zote, a pete pie tweet sa le, themia themiako meho zü. Süla u nou mu thor mu, u nou chü kerü thor zü. Tsali cako le lashü. U nou mu tsi, u nou rütsi, süla tsali kemeyie, tsali, sü kemeyie ketho puo sü we. U khrü mu u kele chü pevi mu, u nou donu leko rei kerhü shüya. I don't know, it shakes your brain, your thoughts, and your mind, your process of thinking. Jisu ngumezhie tsü, therütho nu Jisu ngumezhie tsü, kidi puo rei nei shi. Apuo Jisu dia ngumezhie ba mbe shi, azuo Jisu dia ngumezhie ba mbe shi. Therütho nunu. Süla kekhriemiako, u kele pete, thought process pete bie kedi shüyakeya. Tsali ha, süla meyie thor we. U kepele theke pevi sa shüya. Kehou nu, uko Khrista kepelemia phre, kehou nu, u keneitho sü, dieliekevi rünyü zü u rei we, derei tsaliu te. Themia kekra sa te, tsali keli nyü di, shie, kehouki nu volie mu tsali keliu, nei sie tha te, mu tsali keli di, hanunu u kepele. Puocako le pesu sa shü, puo tuneko keli di, uko u kepele chü kemeti zü. Hau, tsali geinu, u kepele chü kemeti, pevi se sa leya. Tsali ha u nou donu le pete bie perhei shüya. Mha kesuo rei ba zo zü la nu. Mha kesuo leta le kevi teiko nu. Tsali keviko keli, tsali keviko rünyü. Idi, u nou chü perhei, mu u nou chü pevi sa leya. U nou donu le pete bie perhei sa leya. Tsali khu leshü, nunu u kele mu, u phu bie bie, u tsü phu mu, u kele bie kerhelie kecü, bie kerhe pevi sa shükecü, sü tsali geinu rei, tsali geinu vorya. Tsali keli di, tsali khuko phrü di. U cha tuo zhü, tsali keli di tuo zhü. U nei tuo, tsali kelie di, u nei di tuo zhü. Mia u nei tuota ro, tsali nunu tsali kelie tuo zorei, n zie kroi di, themia ngu tuota do. Tsali hau bu kimhie ro we vi salie tie shi, mu chü salie kevi cha rei thashüya. Songs, hymns shows you the way. No kimhie di vi salieta, kimhie di no n aim nu tuo sa volieta. The right songs, the right hymns, the right choirs can show you the way. Tsalie u kele bie kemeti mu bie pezha sashüya. It strengthens you, strengthens your thoughts, your thought process. And it improves you. It improves your thought process. Tsali khu phrüsilie tsüsie, no die kesa puorei siliete. Tsali khu, tonic solfa, staff notation. Phrü siambe. Tsali khu phrüsilie sie no die kesa puo siliete. La nieko pete khor hakia nu tsali kelie tha. Kelie tha zhü. Nieko tsali da rei se khor di kelie tha. Tsali da nu, puo khu staff notation, puo kiko, puo staff notation, puo tonic solfako, ba zhüko phrülie siambe shi. Phrülie silieta ro no die kesa puo siliete, sisi. Tsali sikelie nu no rünyülie kevi keko rei chü pevi salieya. Ja chü zhü diu la nieko tsali kelie, tsali chüyakezhü ze vor chüya ga. Tsali chü ba zhü, tsali chü shi zhüko ha, the power to listen to things better. Süu gei baya. Süla tsali kelie do di share tha le, tsali kelie zhü competition nu pete, do zhü ba zhüko, chü shi ba zhüko, tsali chü zhü medziya zhüko, u hearing power ro vi miemietaya. Choir conductorko, choir masterko zhü u hearing vi thor. Hanu mia thekrei puo tsali kelie tha lo. Mia puo chü kekrü thata ro, tsü mote. Izhü nieko rei ze kese nhi mu. All because they have the ears to listen to your songs. Mu tsali shi bata zhü la, rünyü zhü quality rei kho kralietaya. That's why no tsali silie zhü shie, tsali chü silie zhü shie, tsali kelie silie zhü shie, n hearing, mia pfhe rünyükecü qualityu kho kralietatuo. Süsie, tsali dozü kelie nu self discipline, uthuo u kethe kerekecü, sü kho setaya, sü kho setaya. Tsali kesimia, sü kho setaya. Tsali chü nyü di, tsali chüta shie mu, hakia nu, mia ze kepekro ba zhü, a pfhe bu hakia ba morosuote. U rübei tsa zhü, o, thatuo zhü nde. Derei mia kra ze kese ba ke, kepekro ba zhü ki, a pfhe hakia ba morosuote ha. Self discipline. Guitar ta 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 thalie vi derei kekreiko ze kerie mo he pu chülho zhü nde. So that self discipline starts. No tsali chülie, tsali chü silie zhü shie. Hakoha pete positive things. Mu no tsali dozü kelie nunu, tsali chü sikelie nunu, morei tsali khu phrü sikelie nunu, mha kekra hakoha n gei vorlietuo. Mu mha nu ü zhü, no tsali dozü lie, there is a profession chülho, izo shierei. The knowledge that you gain by learning music like self-control, self-discipline, the power of hearing. Hakoha pete we no n kelhou nu mha kekrei chükezhü nu se lalie vi. Hakoha pie n daily life nu apply chülie vi. Sizüla, these are quickly some of the things that you can do by learning music. Mha kekrei puo liro, no tsali silie zhü shie, mha kevü kebu zhüko chü kemezhülie kevi, sü keko rei ngulietuo. Keko in the sense, puo do silietatuo. Themia tsünie tuo la puo nie pfhe kerilie mota zhü, duet kelie tha, chü tha, puo nie pfhe kerilie mo ke puo toulie mote kimhie te shi zhü. No sünu problem solving knowledge parlietuo. Band tsü chü ba zhü, band pete all are so talented. Kedipuo la uko tsali rünyü vi mota ga. Problem solving tactic sünu le, no sünu le tackle chülie vi. Hai ba zhü la, learning music, no tsali phrüshülie ro, tsali dozülie ro, no mha kevü kebu zhüko rei pepilie kevi, capi kevimia chülie kevi n gei vortuo. N khrue mha kesa le, mharhü si, mhale si kecü sü n gei vortatuo. N gei vorlietuo, tsali kelie silie zhü shie, chü silie zhü shie. It will help you to develop a creative mind. Shie. Süla, nieko competition sa di result si nyü se mecie mu, a pu se sa lho te. Derei kemeyie tsümhie zhü kro puo pie kezashü, kemevi tsümhie zhü kro puo ba sa zhü süko rei pie kezashü. Tiero, hadzü those days, hadzü ro, tsaliko sü, u hobby puo zo le, se va kra tsülie lho le, kecü tei puo nunu lhou vor. Mu uko themia kekra chü do rei, u nou kele sünu ba mecie. Derei tsie we, u nou pete pie khashüketuo meta shie, u nou pete pie chülieketuo meta shie, dozülie di, par di mha kezha chülieketuo kele u nou ba zhü shie. Tsali hau, tsali kechü hau, uko la vi se zhü cha puo zhü la, süsü rei pie nieko ze kezashüya. Hau, hadzü we, uko kepethapfü vi rei noko vo tsali kelie shü zhü, bouquet puo pielie di u kinu vota nhie. Bouquet puo rübei. Morei nuyie nu tsali kelie shü ro, thevo chükhrie puo pielie u kinu vo nhie. Those days. The trend is changing now. Tsiedo puotei krei vorte ye, puotei krei vorte. Tsali keliketuo la nu, u zha cha zhü menga motuote. Professionalism u lerta zhü la. Süla, tsali kelikecü hau u dodzü toulie ro, we sikezhüko si toulie di, u training chükezhüko chülie, idi bata liro, u va kra tsüketuo, u va kraketuo re motuote tsali keli di. U Nagaland nu zo rei, sürei pie, nieko, u khriesarüko ze kezashüya. Hau employment opportunity. U mha phro kebamia. Tsie tsali hau keli di Nagaland nu zo mo di chazou, hotelsko, resortsko, morei platform kekreitsüko, tsali chükeshiko kie se bate. Mu hagei nu tsali chü shi di, stage ngulie mo, itha morei. No si ba, n talent bata zü shie. No chazou volie vi. Mu chazou volie di, nie mepfü serü, sü rü mekhro di, u income ngulieketuo. Süu sü, tie tough marry, süko zo shierei pie, kekela mu kekela zhie. Huomia ta zü, huomia vote, cierei themia kekra kie ba lo. Izüla employment opportunity. Hamia zü kro puorei tsali silieta zü shie, do zü shi, do zü, keli silie di, u passion ba di, chütuo zo pie u profession chütuo shie, puo cha sümia zü puorei, ko rei ba zü la, sürei pie, nieko ze kezashüya. Hadzü zo cü, maybe it was a hobby. Now it has become a mainstream profession. Itsobo ta zü la, sürei pie, nieko ze kezashüya ho. Mu, kehoura puo do zorei, n talent ba zü shie, n talent tuo chüpie, puo bu rükrie mimilieketuo, sü chüliecie. Si ba, u Tenyimiako ro, menga za zü, mia ki menga pekraya. Tsali chüshücie, tsali chüshüte, bu tsali chüshücie mo, we sü nunu nde. We sü zü we, pete pie pesüwata di, uko ro mia ki menga pekraya. N talent kebau pie chü pevi sevi mia pie kieshücie. Va puo, it only takes a minute to get you to the next level. No n kevi ba, n kevi mia pie kie mo di, rüsü ba rüsü, mia ngutuo di me. Mia pie le di n pfhü vor lho za ha. N kevi kebau nu no pie party chü pevi, keli pevi mia pie kiesi, chü pevi mia pie kiesi, chance kelie ki party thasi. Therie ki sü, siki raka puorei ngulie morosuo mo. Derei, sidi, par keli sü, keli chü pie mia pie kieshü di. Khrekelie nhie, it only takes 1 minute to take you to the next level. A sü nieko ki puya. Kedipuo la sü bi nieko ki puya ga. Nieko tsiedo, guitar pie national anthem chükecü pfü, Imnainla tsü pfü ngu mbe. Siwande. Siwa mbe. U Tenyimiako pfhe rükrie za lerei le mha puorei mo le. Ya. Puo talent rei vi thor, chüsi thor ba, derei, u mha puorei u recognize shütuolie mo zü nde. Iba, it was just that 43 seconds of national anthem. Khodiko Hornbill nunu puo bu tsü keli sü mu, she is now a star. Puo kela mu puo kela lü kia ki pete puo kietuo rende. Imheu. Mu vo zü pete sü methuo mo zü. Keprozha rei free, puo assistant rei keprozha free. Kebako star hotel nu bata lo. Ketsü kekreiko pete free. La vo mu khuwa mu sü, prisa pie la le, pie le di sü, la vor zü keprozha pete free chü di, la vorya. Mia rüzhü di mhachülie ho. Süla uko rei, mia ki suota mo. Uko rei vi thor ba zo, talent vi thor ba. Sizüla, uko rei chülie vi ba zo. Süla nieko talent kebamia, chü se chü di, chüshü di, u Tenyimia bu nu nieu la, kevi nunu kemelhacie, kecü sü pie nieko ki chashüya ho. Puotei, Ura Academyko, organizersko, nieko puotei hau pie tsüshü di, a bu vor uko kepekro kezhü la nu, nieko kepezie sorei pie pushüya. Pete pezie ho.